Katipanchik mashikukuna, kay chillay punllakupi, Compañía ayllu llaktakupi, kay Chilco feria hatuna kuskakupi, tawka mikunakukunata ñami mallirkanchik, shinapash wakinkunataka Ilumán uyachik antata uyak mashikunaman ña karashpa katinakunchik. Kunanka kaypipash taritushapanchik kay tripa mishki mikunakunata, shinaka kumpawaychik. Ima shutita kapanki? Ñuka Angelina Morales. Kaypi tutamanta pachapi chirillami karka, shinapash kaypika kunukllami kapan, shinapash mishkillami ashnakupan, nachu? Ashtawankarin kay tripa mishki nipanchik, mashnakupata hatupanki, mashiku? Ñuka 1,50pash. Shamun papa, muyu papawan. Ya. Kutin chay chukllu mutikuwan. Munakpika arrozwan. Na munakpika chukllu mutiwan. Shina hatupan. Hantsi chunchulika hampimari. Ari, imapata hampi kapan? Chayka kanchik gastritis nin chaypa. Shinapash kaytaka en ayunas mikuna kanka, nachu? Ari, ashakuta hawchachishpalla mikuna chaytaka, na yapa yanuna. Ya, yachakushpanti kaypika katipanchik, mashikukuna, shinaka kay chunchuli, kaykukunami ashtawankarin alli kapan ñukanchipa ukupa nipanchik. Ari, gastritispa. Ñukaka kay urani kucha wasikupi hatuni tukuyta, fritada, kashna chunchuli, tukuy, papa, habas con melloco, chay urani kuchakupi. Shamupanki, tiya, mikunapa, chaypi ashtawan yapashpa kusha. Ari, ari. Ima punllapita hatupanki? Sábado, domingo. Ima pachakamanta kaypi sakiripanki? Según paktashka, wakinpika rato las 11 ima rato tukuchini. Hatuyta na ushari. Pipash yanapachun munapan nin, nachu? Tikramupanki ayudaka. Las 6taka ñachu kaypi kapanki? Ari, kaypima kapani. Sumakpacha shinaka, shukkuta ñukanchikmanpash hatupanki, de dólar 50. Ashakuta shuyakripanchik, nachu? Kaypipash ña kay clientela nipanchik ña chayamushpa katipan, nachu? Ari, hatuyta mana ushapani, taytasto, hatunimari. Allipacha rikurikun kaypi, shinapash ñukanchikpa Ilumán uyachik antata uyak mashikunaman ashakuta karashpa kankapak, ña kaypipash rantishpa katinakupanchik, nachu? Shinaka, pay, yupaychani. Kuchakuman shamupanki, antes kari kaykupi, tiyaku. Nikupi sábado, domingomi hatuni kuchapi tukuyta. Y kaypi miércoles. Kaypimi, pay, pay, shina kashpaka, kuti shamupanki tiyapish. Ashtawankarin dólar 50kupa kaykukunata ña rantita ushapankichik. Ilumán uyachik antata uyanakun uyak mashikunata. Ashtawankarin kaypika ña maskashpa katinakupanchik, shinaka kaykupi tapukripanchik, na. Mashikukuna, alli punlla, minkachiwaychik. Mashiku, ima shutikuta kapanki? Ñuka José Antonio Albarrán kapani. Maymantata kapanki? Ilumanmanta. Ilumán uyachik antataka uyapanki, nachu? Ari, uyapanimi. Imatata ashtawan allikachipanki? Tunukunapika, runa tunukunata gustapani. Kushi kushi kawsani. Imata rurashpata uyapanki Ilumán uyachik antata? Shinanka kay imakutapish trabajankapak tiyarishpaka uyashpani tiyakunata yachani. Chashna sirakushpa ima. Kikinkuman ashakuta mallichinkapak munapanchik kay tripa mishki nishkakuna, chu? Ya, ya, Diosolpagui, pagui, pagui. Shinaka chaykupi chaskipay, mikupanki, mashi. Pagui, Diosolpagui. Shinapash Ilumán uyachik antata uyashpa katipanki, nachu? Ya, ya, pagui, pagui. Diosolpagui, inkaka chaykuta uyashpa kushikushpami kawsapani. Ya, pay mashiku. Yupaychanchik, fiel seguidor de Radio Ilumán.